Indikadór globál, husi GDR, vamos ba iha NDR nian. GDR nian ita la ultrapasa 40%. Depois ba iha NDR nian ita la ultrapasa os 23%, não está na média. Se tu ir para na média, hateten katak kada loron, ita-boot sira imajina de'it. Se loron ida mak labarik mate ida, to'o 30 dias, multiplika 30, 30 labarik. Average ba iha indikadór globál nian, kayak apa? Signifika katak ministra rejeita hela preokupasaun deputadu sira? Agradese ba preokupasaun, ita-boot sira hatene katak situasaun, kondisaun Hospital Nasionál Guido Valadares mak hanesan ne'e ona durante tinan naruk nia laran. Loos ka lae, ita-boot sira akompaña. Durante tinan naruk nia laran situasaun hanesan ne'e, hanesan limitasaun kamas. I ita akompaña, hotu ita akompaña. Nune'e mak nonu governu hanoin atu bele hadi'a liután, di'ak liután ba iha fasilidade saúde sira, liuliu infraestrutura, ekipamentu modernu, i no mós ba iha kapasitasaun ba iha doutór sira, ita-boot sira akompaña. Investe, i nune'e mak doutór sira agora ba iha espesialidade sira, Parlamentu husu atu ita bele halo prosesu konstrusaun hospital pediátriku, sala pediátriku, la iha ona espasu. Ita-boot sira hatene katak moras ne'e tuir nia, hatene katak nia tuir nia musiman, loos ka lae, hanesan dengue, ita konsege, ita ultrapasa, saida mak dengue, ita lori tiha ba iha, loos ka lae, tanba ita-nia kondisaun ba iha Hospital Nasionál, sei iha faze de hadi'a, atu kompleta ba iha, ultimamente, ita-boot sira akompaña, 70 e tal, 78% iha semana rua liubá ou semana kotuk. Entaun, faze por faze, sei akaba iha tempu. Ita-boot sira tenke la, hospital, kualidade di'ak ona. Ida-ne'ebé ne'e? Ya, ya. Ida agora foto, ida tuan. Tuan. Tuan ne'e, ita-boot sira, ita hotu sente tiha ona tinan naruk nia laran. Loos ka lae? Ita hotu sente tiha ona katak tinan naruk nia laran, ke se ladún iha mudansa ba ida-ne'ebá. Loos ka lae? Se nune'e, oinsá nonu governu, governu nia. Ne'e mak ita-boot sira akompaña, la'ós de'it Hospital Nasionál Pediatria, ita mós halo mós iha koneksaun ba iha maternidade nian, ita-boot sira akompaña iha faze de konstrusaun, i depois, ita hatene katak, iha ita halo reforsa liután ba iha servisu munisipál sira, hanesan karik ita akompaña finaliza ona ba iha DED, Hospital Same, ne'ebé mak durante ne'e ita-boot sira hanoin katak 10 andares ne'e, ne'ebé, loos ka lae, ne'e mak agora atu konkretiza ona. Agora husi Same nian, ita finaliza ona dezeñu, depois mais mós husi Ermera rua ne'ebé maka tempu-tempu sei finaliza. I espera katak hotu sei tuir prosesu ne'ebé mak tuir. Karik sei tuir ba fasilidade sira identifika problema sira-ne'e. Problema, ita hatene katak ami identifika tiha ona ba infraestrutura hotu, ami identifika hotu ona ba iha konstrusaun, no mós ba iha reabilitasaun. Sekarang ami identifika tiha ona ho servisu hamutuk ho koordenasaun ho ADM, no mós autoridade lokál. Hamutuk hira, identifika. Ida-ne'e iha númeru dala baden hira, maibé hatene katak reabilitasaun, tempu naruk ke barak ke balu ke abandona, balu ke la iha kondisaun, ita aneksa tiha ona identifikadu. Preokupa ho mákina de Hanoin, ohin sira responde tiha ona, klínika ne'ebé responde tiha, ita-boot bele akompaña ba iha diretór relevante ne'ebé responde ba preokupasaun. Ai, ke empreza uluk mai tiha ona, agora ami hein hela nia tékniku ne'ebé maka seidauk mai tiha data, atu nune'e bele instala haree ba bee ne'ebé maka atu koloka ba iha hospital laran.